Busa ni bese le lugwe. Uwe, busa ni bese le lugwe. Gbe suse. Ma sabe ya sa, gute bukia. Oho ya suse. Oho ya suse. Gbe suse ni mi a. We ba suse ya. Ima suse le lugwe. Akia. Ayi, ye na. We, gbe ma hu. Gbe ma hu, we. Tegbe na ho. Tegbe na mi ho, me. Ma be wo ye ni ni. Ihuwa, iwe ye mi gbola yo, wo do ni aye na. Then I think you come in. What about my work? I give up. Koi. Ogun oku. Tare. Wage ba. Wage ba. Wage. Uge mi ba. Demu dia. Ewe we ma gwe ba. Demu dia. O wa na ma gwe ba. Uyere. Uwa we si obobo lele. Lele dun ya. Wọ́n á bẹ̀ ní ìgbà pẹ̀lú àwọn tí wọ́n kọ́. Jákèmẹ́. Jákèmẹ́. Ó kọ́ ẹ, aṣáwó ojú ẹ̀. Wọ́n á gbẹ o. Ń tàn. Ọ̀pọ̀ ni mo ń lọ mẹ́rẹ̀ yíyẹ kó wẹ̀ ni. Wúkí ẹ̀ wẹ̀. Wẹ̀. Wẹ̀ ìka mọ̀ wẹ̀ ní ìṣúwẹ̀ fún ìwẹ̀ ní ọgbà. Ìṣúwẹ̀ máa ń hàn nìyàn. Lálẹ́. Wọ́n á bẹ̀rẹ̀ bí jẹ́ mo jà máa máa mi. Àní jẹ́ mo jẹ́ ẹgbẹ́ náà ẹ̀wẹ̀. Wagi. Awe na bu. Wagi. Ye. Iyo robosa. Okoni. Uwa won eh. Okoni ami no ma yinu keve, o ma yinu ma yinu no ma tama ve na. Ono wa do na buta, agunwe do na buta. Eri na me wu ne o. Eri ma ri ra si wo wa o. Eri na sunu, eri no ke sunu o. Ono wa manu. Ono manu e. Ru da mo gbe. Onwo wa ebe nu we ji o mi piye gbe. Ikata ma we gbe, lu ru enwe we gboro bosa, ugu ru enwe. Emi nu gwa lo be gbe family ni, wa mi no we gbe. Wa, u ga mi no we gbe. Ye. Wala Ono, yo. Ono du we wa ta mi me. Ya da ba be nu gbe ta ma we. De ya be nu me gbe ta mi me. Pogi ro bosa ni. Ke ma na mi gbogbo do kan. Dodo do ba. Iro bosa, Ọlọ́run wa be aro bi we. Bo aro bi mi. Wa ya aro bi mi. Tega ogwe, uma kware ke loje. E ka do ro bi mi. O wa gbo aro bi mi. Ye, o de wa ta ma me. Yo ke wa re. Kpole mi na. Na go mi wa gbo. Hey. So what the time is? Mi wa gbo we wo. Wa gbo kpole ma kpole ma yi to bo me kpole. Ye, ni me ga popo wi wo wo do ni. Ma ko. Ye la ya ze ke se o se me Stanley. O su be Stanley. Ni ma gba gbi ball ni a, o me bi won ya. Ya ze ke ya mi o yo si ma ba gba ma gun kan. Ta ji go do bo ko ko ni o wi na. Ewo, ye mi to ri ma we a. Ewa, a do pa mi sun, a do pa sun oge na tan. Ya igo dori. O de ri, ya be ari we bi tama we ba bi ri. Oge Stanley. Eh, we Stanley ri. Oma, re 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 o. Ye we ma ri be ki pa o. Te ge re ge ate ne ne ba ke o. Ye de o. Oma. Wọ́n ṣe o. Bẹ́ẹ̀ sálẹ̀, ọ̀gá bẹ́ẹ̀ sálẹ̀ ìgbà wọn bí i. Ọ̀gá ọ̀dọ́ ọ̀bùkún kú ni. Ìdùnnú kú ni. Ìpínlẹ̀ díẹ̀ wà wájú. Mẹ́kọ́ àlùwẹ̀ kí wọ́n wà wùdọ́ ni. Ìrẹ́jẹ rí ẹ o wọn. Ìbéèrè wẹ̀. Dọ́mọ̀. Wá dà wá. Ẹ o, ìdá. Ẹ̀yin náà ni, ìwọ̀n náà mú ìmẹ̀sà yín náà. Kọ́mọ yìí. Eme, orobo sago bebe. Eme mu o. Wa wo, wa so. Pa neme. La wo wo, la o. Ha? La wo wo, la. Ha? What you go, Bane? Igu digo emi, we ya ya yezo ya temi, na ya re re ya ta la wa wo wa wo. Wo tana. Eh, i onu de ba me, ku de mu dia wo wo wa na. Wa de ba me, ku de mu dia ba na. Odo pa. Ota yan no ma mu. Go e. Una jo ime no bi okwe. Emi kemi no mu ko dun te. Emi no we gbe na te gbe. Uhun aya mo. Me. Wa mi o. Me. Uhun aya mi o. Me. Wa mi o. Be una wa mi emi te mu jama gwe pani. Wa mi lu ko lo gbe gbe te mu ja. Jomo nene. Jomo nene. Wa do kama me we ni go de pe to tun e. Square one. Ni do asu soro mo. Ni asu soro wo do go mo. Wa. Awa sa kwa se ni, elia ke wa ni se. We we gwa fi one. Unwi mo ma gbe we abu we. We we ti gbe mo ni. Era we we ye de ba ka. U we mi, did you forget that? Mi, did you forget that? Where you wa de ba ka? Ama ya no e. E ti me gbe gbe yo ni. Owo we gbe gbe bu de u dare. Asilari. We ra wa ti na dey fly. Wa dey ku na dey fly. Wa su wa. Ke mo do wo me ko na. We na gba se. Did I know you? I know you all now. Ìran wà ní à. Wọ́n mọ̀ mọ̀ ọ̀pẹ̀ wà ọ̀pẹ̀ wà bọ̀ mẹ́wọ̀n nígbà pẹ̀ mẹ́kì. I be strong APC. Never fit kill me at all. Witchcraft people. Ẹgbẹ́ ta ẹgbẹ́ ni tí. Màá fi àwọn dàgbé màá wọ màá wọ àtò àbọ̀ màá fi àwọn dàgbé. We shall see. All right. Wọ́n gbé jẹ́ mo darí ẹ̀yà tí. Ẹgbẹ́ rẹ̀ wà fún àfíà tẹ̀. Bẹ̀rẹ̀ bẹ̀rẹ̀ náà wẹ̀ ẹ̀gbọ́n wà ó wà tí ó wà tí ó bá bá fà. Wọ́n mẹ́mí ẹ̀ ní à. Idiot! Wow! What? Abi where ba ye? Epa, where I say jumpsuit. Why not? Eh. Yeah, I mo ya fe no re Ghana jumpsuit ya. Yeah, mo say. Na here we dey make am. Yo. Wow. O se no mo say. We worry. Tu here we are me say you dey fear say, ah, na Nigeria dey for make this thing. May 17. Ọtọ sọ̀rọ̀. Ẹ wo, ọdọ, ṣùgbọ́n àjọ tọ̀. Ẹ̀hẹ̀, ọmọ ìlà. Màá lọ. 17 3/4. Ọtọ àti o. Ọ̀nà. May 13. Yeah, Oma seven ya. Iya, ọma se wa mia. But that jumpsuit wey can say. Egwe, egwe. Eh, na here I reach, you come dey na, no vex. That jumpsuit wey can say. The jumpsuit na. Eh, na we dey, na here we dey make am. Oh, okay. I learn the work o. Okay. Leave my brother say. Ah, you see, I will go. Orowa. Okay. Put am for 18. Okay. Yeah. We are more ko ya de meba. Measurement we are take ya. Me ma understand one na we measurement no mama na. But I dey gbe ba lo we. E gbe ba lo me wa mo ko ya sike meba. Yeah. Anything you take measurement. We ti take wa pin me bi egbe. E measurement ni here. Abeg take the measurement. Ah. I understand though. If I no do this thing well, you say I no do am well. La 30 gbe. Na your original ke you say you do nyash. No. Where you boka own is ameba na. Me I know whether your nyash, whether you go fix nyash na. Wetin concern if I fix am? Which one dey touch person nyash? Wetin be all this one na? In case of waka kia eh. Wa ya ka kia o mo zip yo. E zip wa mu yo. Ha. Hey. Put am for 34. Hey. Hey, Saloboa. Johnson. Mama. Hey. Yeah, 35. Ge bona ge amose. O me marriage ni hianjo ari ge amose. Where worry? Oh, man. Na here we dey so. Ini go no. 70. Where? 70 at it, but o ma uda we. 50. Ini go ya dupo. Ini go nene material ni ya supo, 50. Na Johnson I want so. Even if na Johnson, na you get the cloth. No be big cloth come. Hey, 5,000 in there. Eh? Wa collect 70, 50. Ono ma mo AC yes store. Go for agbo yan mewa. AC rest store. 70,000, 5,000 in there. But I dey 10,000. My guy, ni mo pon ya. 5,000. Bye bye. Okay, where the measurement? Wetin the leg, make I write 13. Then you say the breast, make I write 16. Come say the belle, make I write. Who say make you go write 13 for the leg? Na you now. Again, you come on with 13, but me tell with 13, I come up with 14, make up with. Oga, na 13. Hey! Which time wey you want to get sense for this talk? Na you take the measurement or na me take am? Abeg put 14 for there. Oga, the girl no tall like that now. Na you dey measure am. One man. Na 13. Man, put that one 14. Miami Rock Bar. I don't know how long you go stay for this shop when your sense go correct. Oh yeah, no more fear, no fear. You go back to tell you why, Nana. Yeah, you go find your man. Okay, ma ye, we wa bi e we kiri. Wa fa wa re ma. Igwa re to ba wa da wa. Abokin ya. Don wanu to igio igwa wa to ya. Oh, yeah. Ai we. Ai we de mutia. O ma ai we. Me bi no so si be ni we. Gi ju e, ona ju e. Yeah. Ide mutia. La wo wo. Ide mutia. Do imi awe. Mama sore. Imamo kore ni a. Iwa to imi awe lu la wo wo no imi de mutia ma ba boy mo mo kure. Ide mutia ra boy mo mo kure nu e ka ma ta ma we. Eh, classy we. Ra boy mo mo kure ye nu e. Eh, classy we. La wo wo la. Ah, ye o da. A ti gbe na mo mo la wo wo me. Be ke la ti gbe na wo. A ti gbe na. I ti gbe na wo. La o. Ye ti gbe na. Ye wa ti gbe na ya. Emi wa wu nu we. De mutia ra boy. La wo wo la. De mutia ra boy mo mo. La wo wo ra boy mo mo kure. Iji de mutia. Uga bi ye nu. Ge, wa we gbisa yo. De mutia wa gbisa yo uga. Gbisa yo. E uga ni ju e ye nu me ma. Wa wa nu wa gbisa yo wa ku ye gbo. Uha. Oma. Iyo mo nu e. O ma se no yo bi. U me ko to me pin. Uwesi. U de we da ra bi kai. Uwesi. Na boy mo me kure. Uwesi. Na gogo. Uwesi. Na gogo. No gyo ma gyagbon. Wow. Ubege ti bo nyaga mi si. Adem dia. Yo zo mo bo. Ime ege to na, una jo gbe to tayo ba si. Ime ege iya bu ene wo do. Una do to tayo ba be da ba nyoge. Da nu nyoge. I ge to, de to ide. Eh, ade mi o. Ade no do ri o. Ewu, ewu. Oja ma so mi. Go e, ikama we, ikama we. Nura boy yo kan ekun. Ubura boy yo. Ima o. Ika no ti mu ya no ti mu me. Ruda we we abago bi apa pa na le. Be mi na gu we gwa ma onu rie. Ke de na pa ma oni pe go go koko ni. Adegun wa. Epa ni upo me o. Ada again na. What are you? Did you check am now? Epa, ona egan. Hey, jumpsuit kai. Eh, jumpsuit egan opa no a. Gwe ka join ne. Demi ni ajo na second ona opo ni me, ona opo ni mu no ya. E klo ti e upo me na here. Mu da be ma understand. E jumpsuit be egan opa no a. La mu po me do do go me joke no mu po me. Madam, take it easy now. Demi ni take it easy. Eh, marriage ni ye na no. What am I take it easy? Iwe no say jumpsuit me. What say gan? And second one, na uponi me. Afa. Na cloth wey I give your guy be this. No be me. O my me dey get wetter. Calm down first, abeg. O my me no ta no be him. One thing na we argue me o. They no rowa oni age. Madam, abeg. Wore na oni age. La mu ba me. Madam, calm down. Abeg, go find your clothes. Ede ni mu ma go ofo te gbe wa. Ito ko ye tu bo ofo agbe me wa. Wona gwe nonsense. La mu ba me. Make you wear am first. Yeah, wetin? You another person cloth. You, I'll shake am for you. Comot your teeth. Madam, abeg. Which kind nonsense be all this one now? Madam, abeg, wait. E pa ge me o. Ah, e don mu pe marriage ne. U pe ni ayo ni aya wa aso ebi. You know what no say jumpsuit ne. Ge gu pon ge mi no say. And second one na u pon we. U pon we. Okay. E ga na hin. No make na ge ya asa. O say na say na make na wear jumpsuit. Let that jumpsuit. Demi ni sa bana. Demi ni sa u pon we na hin. First of all, u pon we na hin. Is this my cloth? Mo we na hin. E pa ya gbe pa yo a o. I'll comot your teeth o. Cannot say the other one now. Huh? Ukpono mure, e ona wele ya se jumpsuit. So me na ya se jumpsuit. Ni ga me na wona ukpono. Ime e ka mu we, we me wo ukpono na ukpono. We say, we say o. Oke, we go ya ukpono pe o, customer na we. Wait, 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 can come over where? And na me, I give am that one. No, no, no. Mo me be. E wo bi aya. Eh, na we no ka join ne. Na ge ko de small this na ro. Maybe this abi kina. Oga, na my cloth be this. Who pon na here? Who pon where we? Who pon where we? You bring cloth. Na the cloth wey you bring come. Oga, ojo comot your. Wa kun e gbon mi nu ri mi ya di akon we yi. Mo wa na mi e ba gbon na. La mo na me. Madam, abeg, calm down first. I'll find am, abeg. Calm down. Abeg, abeg, I beg you. I beg you. Eh, boss, boss, no, no. Dukpo ni me here, you are marriage ni. Aye, aye, my. Eh, marriage ni me, me revenge na. Aso ebi, pa aso ebi. No say jumpsuit me. Oh, na upo me. Eh, ga when my manager first, upo na go me. That's two things involved. Two things. Two things. No make na get ya wey jumpsuit. No make na go ka o when na mo go then two when we say jumpsuit me. No make na get ya asa. How do you mean asa? No make na. Oga na we ma understand the minute na. Dem ni ya samba. Upo ere. Upo ere na here. Eh, sister. Ah? Sister, now. Eh, we no carry join am ya here na. Oh, one ya is tiny. Well, we jumpsuit. Eh, you guys. Jumpsuit na. And what one every for me. We don't look at come over where. And na me, I give am that one. No, no, no. Mo me be. E wo ki aya. Eh, no, see, we no carry join am ni ko. Dem ni ya ka jo. Oh, upa aso ebi na here. Umi ya na here. But here marriage you ni we one. Eh, I pa wa kan. Uwa kan. Gari gari na iwa gbe padu a o. Make me ye la. That one nonsense. My gbin la. Iwa di ni la. O iwa wo ni la. E ko na ha fi we ha de. Dem ni ajo a di marriage be na me no wa e na. E na ne marriage mi du pon ni ajo. Mo mo we wo wa la. Upa aso ebi. Upa aso ebi. Why ni go ni ya du pon ni? Mo se wo la. Eh, why when you na? Eh, ya mu je owe. E pa na we gwan. Who we gwan? I go slap you for here now. Every day. Customer so. Arama, my customer so. La ma o tere do ma ya gwa ya upo ni de. A do se do se pa do se. Okay. Abe ko la. Ni wa pare imu po irigo. No, madam, see, later I go find your cloth come. I go dey do this one. I go find the cloth come, abeg. Abeg. Ah, obiana wa kan. Wa kan. Ya we ni gbe payo awo na awe iwe nidan. Ko ma je. Unda we no epa. Unda we no 2 days. 2 days. 2 days. Ona gbera 2 days. E ya ya we ya mi. Ko ma je azen. Oga. You mean you dey craze? Ogun dey kill you. Again, I was worried now. I was worried now. Na your customer. How can I say rubbish your time when this one be cloth? Okay, where the cloth? Gbegbe ni tala down with the customer. Gbegbe na gbo na na kporo mure. Ibu kporo mure na ka o kporo kporo mure. No be you say make I cut that one? Ya kalu aba. Na you give me say make I cut am, but no be this cloth. The one wey I cut. No be the measurement to cut. Dey get na me ozo obu obi roro ya. Why you go along now? About 2 days we are calling. I will say just to have money, that's all. And I think say na I thought take a journey here and there. Oga, no be this one say make I I don't hear. I don't hear. Agaba. I don't hear. Go buy beer come. Make am two. Abeg, make I go find the cloth. Oju oko ya te bi ekun me. Make am two beer here. Make am two beer. Two bottle of beer. Quick. Agaba. Ozo no ozo ke na. Egbo ozo. Put am there, one your. Agaba, what's wrong? Ozo ke na. De ozo. De ozo. We no ka we no mi na ya. E yo na be the marriage. Wesi kakabo. We tele ko gba na. Wesi. Wesi retene. Owo pa pa wa po keka. Egbe ba lo egbe. Eta egbe ba lo egbe. Egbe ta. Do mo na oro po lo po kiti lo. Ama egbe asipo ni ri aneka complain. No. Oro wa. Obu wo we ugwa se style jumpsuit ugwa se una mi ugwa se una seria. Eh. What the go ya complain yo? Eh. Ye, we no wa ta we jumpsuit. We no wa reveal one. If you go ni kere. I go remember say o. E mi ma understand e. Mi na we go mi understand e. Get no wo wa no. Agaba. E get me ni egwe no. Oh, we na be na join Owe we na. Obowe. Eh. Owe we na buwe. Eh. We mama we na say jumpsuit we ma we get we ati say. Eh, get you evere maso we. Agaba ru we ya. We go ase we ni master we get we ati say you we mi wo ni go. Ah, ru we ya. What the one ya complain? Ah, we tele wa fe wa yo gbe. Na to play trick. How ni say we do we do me go we ya yo. We gbe wa ta wa ka bo anyo. We tele go you gbe ba lo egbe. How we ya? Can they just do it to you? No. How we that we? They can't. Dewe mi ya irin oku ni igbina te mure igbina te mure. Omo ya loko wesu ta we na ka be na wo wa abete yi. Jonathan, Jonathan Ahmed. Na wo wa dole yi so na wo wo. Omo go understand we. Mi me ya kote kote e. E go hard to, abeg o. Daju wo wa ki wa ri a. Ologo na, me oge jumpsuit na jo dukun ka no. Emi na lo fi enu mi ki na jo dukun. Jump down, jump up, de we go asi we jumpsuit. We wo anya. We get we blame. E we very nice. Go wasu wa. E we ma po we de we do po say ababa go ba we koko. Awafo. Other style ma o. Agaba. Eni usa la o ni ri ade do we wa fi we ya me de wo we me de imo bo. Amendment ni e te ama ateti ya gwaleti lo no no ni mane amuge no amete. E better. No, but ime ya fi mo ne dero ni. Ogege area. Awa dowe na ogbo ya we. Iwo ko wa dowe ya. Me ti do mi we no we gwale go. Agwe. Anu ya be ma. Agwe we. Wa e se. Anu. Ya mo yi. I look for money. Let me go. Robosa, Mayo. Where are you here? Where are you here? About what? Talk about. Then we want to say nani, we want to say nani, we want to say nani. Ah? We mi ye no ga ne gbo mo we no ye na. O wi ye go we no ya de yeti. Di ye no ene ye o ye si abi ye. Iye, iye no ma. Zebi ye no ma no ene ye ni. Iya bege mi okpa ne ma. Igwe ri oboyo. Iya bege wo do pa ne ma. Igwe la o. Iga bege re. Igwe nu fi oboyo. Ruda. Uga fi oboyo re. U hia be ya sim sim egbe. O wa so de. Ruda ni. Idemudia ma no. Benu gwe wa mo se na mi. Ito keke wenu ri odori. Odo nu ari ere. Ha? Wa ibi e me do wo mu gwo. Ha? Uke bi eso pa bi eseva. Wa re London. Wa re America. Wa le le ya hia. Me ga mu epo iga kiro iga mo le lu hia. Ha? Idemudia le ro pa no de mu nu e. O hia si o je ke. Awo nu ya o Idemudia. Wa ibi e. Udo aziga re mo do aso mo me wa me. Ha? Idemudia ma. Hey, we de mu dia bi me. Umo se gbe. U heavy ne gbe class we. Demudia class we. Ye, Idemudia ma. U ma ri ege ne no ya sike we no make na e wi Demudia ma. Idemudia wa ma. Robosa. Ma ye. O me mu na. Ime wa ta na iko wa. Robosa. Wa hu yo eko. Wa hu yo eko. Wa pump eko e. Wa hu e. Wa fi e onu e were e. U setting. Geri e da gbon re. E agbon wo re. Emi no ko ye da gbon e ya kia. Ma yo Robosa. Agbidemudia gire. Ah, iye wa hu no ari ge. We hu no de mu ta kia wa ko ya. We no kia wa ko ya. Ere bi ya bi. Ere ke wa ike de de media. E we. Ge ya wo go. E wa le ni yueta. Wo ise ka dirty. Someone no go dirty ye. Ge le lu e. Iwe wo ge kia ni. E bu de tan iwe bu. Ge ri e. Don't follow it up. Iwe wa dan iwe ke ma ye. Wa po ko yo e ko. Ha? Ki e ki e wa gbon e. Me no ko ki e wa gbon e. Se ai. O ko ya mo o to ri ko e. Se ai e no ko lo e no. Ki e wi dum da do do ka wi e wi dum da. Won na nya. Wa ki wa pop e. O wi e pe o le di are. O ye da wi e pe o no pe pare. Wa ki e we. Is it by force? By force? No. Ma. E wi ne ma. Ari wo ko le mi no ma. Debi no gi ma na debi ne ma na. We we. Idemudia ma bo ma jo. Awe o no ari ege a Yoruba sa. Awe no ri je. We no ka ke wa ko ge de mu ja. Does he know it? Well, yeah. O wa le lu ni ju e. Ma le lu ni ju e. O ya te fi e ti. Someone no get e ti. You don't took your mother advisement. Won na. Ge le le, emi no ko le de bo ya. You come for your own life. E agbon we were. Me no na mo na wa mo sese na. U wa mu u mu ku e ni Demudia. Wewo. Ah? E re mi ni ju e ta. Don't took it. Le won go we. Won na nya. Da won we. Ah. Marie. Iwe ke fo le. Marie, me ku e ku e. Le no ta ma nu wa tai. Mo we le. Na me ma la ke mi nu na o. Na me ma la ke mi nu na o. O we we ya mo dem da mi si. E ro Robosa. Akinu we do na ma. Tekunu do. Ah? E o, ite mu je we ajo Robosa na me no me no. O wa ku sa ni be se le lu we. U we e ku sa ni be se le lu we. Gbe suse. E we o ne Robosa we ya se o ku Demudia. O se o ya suse. O ya suse. Gbe suse ni me. We ba suse ya. I ma suse le lu we. Akia. Ai ye na. We ye. Ai ye na. Gbe ma hu we. Gbe ma hu we. Te gbe na ho. Te gbe na wi ho me. Ma be wo ye ni ni. Ihuwa iwe ye mi gbe ya yo e wo do ni aye. Egbe ya wo. Okay, egbe ra ni me jo na ho we na Robosa. U ka ti gbe me a. U ka ti gbe me a. U ka ti gbe me gbe me ni a. Gbe me. U ka ti gbe me. U ka ti gbe me. Anya oda. Anya oda. This side where? Sand. Sand me. We sand me ni. Sand me ni o. Sand me. Wa wi. Uwe mi lo pa. Uwe mi lo pa. Uwe mi lo pa. Ya igwe. Ai ma ka. Gbe. E won mo na. Take na fele. Wa ti le gbere patapata wu mari gbe me. Ana aso. Ayo bo ada se. Aso kwa. Bo ada. Ine go bo mene. We go bo. Ine go bo mene. Ah, ya ya. Amu omo ria. Amu omo ria. Okari na mama. Wa. Okari na mama. Okari na mama. Okari na mama. Amu omo ria. Era ye maka kuna mpo. Tomazi de mi no lo gabi ji mana. Imagine. Eya, imagine no sunu da ya na na wa mi ewe. Oya eva ya gbari egwa ya ri ega. Ona wi yen kwe, no pa wi yen kwe. Ogiri me no ro, bi ere we problem. Be no tata. Wa so fa no wa ja we agogo. Ogo bi ere wa ni. Mami ogi je me ogi ju we no ro. Me me ni awe matiya e. Hey. When no. Ekpe ni awa tama o. Ihe ke na mi gbe. Pe wa bo mi. If no kan ya o ma kan ma. E zo wi ya ni o ma de kan ma. Awo wa le ife. Me o e. Koye. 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 Eh, omo. Ihe a do ya mi o ma. Eh, Robosa mi. Maji. E te o we mu me. O we mu me. Be no je na. Unwe be no ya alagba me eru da. Emi ju e. Igwa lo. Ye. Waki. Unu agbo ya. Wo agbo ya mo nu agbo mo. Mo bi gba agbo bi me. Eh, unwe mi tama. Ya, ize ke mi ni. Unwe mi tama. Unwe mi ni tama. Robosa. Even now we go when me here now, huh? Robosa. One thing no dey your head. One thing no dey your head. I dey teach you one particular thing every day, every day, every day, every day. I don't know how you want to level. You get the way I say teach person. You get the way I say teach person. That's where I do. Wow, Ojo. I come out to the radio, I come out to the radio. Give me the measurement that day. Larry, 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 Larry. Larry. Na that man should. Good one. Bros. Larry, Larry, Larry. Larry. Sikere. Ukpọnvwẹ vwo? Ukpọnvwẹ vwo, uguan na, ukpọnvwẹ vwo? Bros, e ma ta na ma gha effort of women. Bros, unu ẹdẹrọ, ne a gu, ẹdẹ, ne a gu do mu ẹdẹrọ ni, u ma rere re, ọ de, si de, ẹdẹ. De, de, ne ma rere re. Ni na rhie sọ, na rhie sọ. Ẹgẹ ne u khama mwẹ ne I ya dia, I ya dia. Ẹ o, de nọ kue sunu, the cloth or me sabi the measurement, the micro. Viri ẹwọ khama mwẹ wẹ, o, eri usẹ ria. You no understand o. Then you no understand. Opu wo ga je tere o na. Opu wo ya oro bo me. Ẹdẹ ni, ẹdẹ ne u khama mwẹ ne I ya dia, e tu rhie sọ vwẹ ẹdẹ. No, ẹdẹ ne khama mwẹ ne I ya dia, no, ma rere ẹdẹ na wo de, ẹdẹ na wo de. Eh, ina di. Eh, di. Wetin even happen say na me dey owe you cloth or na the measurement na I lost? You mind kidding? Brother, na you dey owe me cloth. So, you no know say you dey owe me cloth? But I dey owe you cloth. No, how mad this your useless oga o. I don give your oga cloth for how many months now? My cloth no let am give me. Eh? Omo, omo. Problem is, Wicked, eh, wicked, come carry your cloth. Na lie, na lie. If e pass today, may I die. That cloth you go give me today. If I give you slap. Today, now you give me my cloth. Oya, pick money. Bros, get carry marry. But oga, if you come me. See, bros. Oga, nothing like bros. Give me my cloth. On your way, weekend, we'll bring am come. Go be this one. If I dare you slap. We wan go take measurement for the next trip. E no concern me. Even though me dey take measurement for heaven, eh, pa, give me my cloth. Uma mu come me, o gbera mana. Wait, wait, Awa. Yes. You no pass here. Give me the tape. Tape. What measurement again? Measure me again. See, if I head the belle, if I head down. Well, that is, you have to take measurement to me, I did. Umu kpọnẹ ya bi. I won't want to know what you do, man. Better. Give me that. Yeah, Uma mu kpọnẹ. Chop food, oh my hand, If I slap you, Uma mu kpọnẹ re. Odẹ gọ nọ mi wa mi na wi. When you come away, follow me. Get back out. I'll slap. Get back out. de mu dia, me no me gbe de mu dia. Ena me we wo mo wo we mo no me de mu dia. Ama ma ge we igbo wo ka igbo igbo wo ka ake so se pa ya ke no wa. So ba ku to do that so ni ya fe do manu wa. Me ni yo wa me gbe de mu dia na we e o de mu dia, e mu de mu dia. Tu ni ku we wa e de mu dia, wa e wo we me de mu dia. No no e we ko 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 kere we we de mu dia. U wo wo. U re re ze wo do. I sign. U ya me de mu dia. O ni yo du ka mo we re won. O na ke me mo bo won ni. Elele. U ku ni ta o e yo no ko yo rio. Won na ni. Elele nu e. Pẹpẹpẹpẹ rio ta ke. O wo mo e. Me no me gbe de mu dia. Won na ni. Won na ni. E ri elele nu yo e. O Alele ni we. E di are de wa e we mi tamo we mata no. Una nya. Baba, iwe mi de mi ja, yo ni omo. That's all. That's all. Mo pa mo tell me no say wana. O ko ni yo papa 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 e ase ne me no pe mo tell me so mo tell me. O we ase ne. Ugu e. E invite ni de mo ja, e invite parents e we ni abo wa de. Ni wa do we. Won won. Anywhere tani. All the same, if you want to wear the anywhere, o da we ki. Mo no progress. E we ni e body pe we come away. Take time be we. Everybody no put everybody damp we. Won. O se baba. Ya le ba mi le fo.